Kü ha ching ha Jubilee thsungkheaknü planning committeebo, tüsho kiulong rüthsürübo küdükhühnü shihchamlude, rhimode arübah harübo dünjishihchonü nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang. Isa mihmih lung ha khimshuhkhi thsübah, ha ju khimshuhbah boto alala yüzanü binde aliangbah, tüsho flag hoju department abande ju boshuhbah yüzahbah, tamkhüntamnü ki lubah hoju nangde münchi tankihbah alung lim thsungkheak je, ju atanü tankihde aliangchoh. Inü amüsüh mükhechoki, ha ching choirbonü khün khülang thsübah lah, hoju münü arübo kilim biang, khün thsüshihpü thsungkheaknü, kim jihsho. Thrünpuhnü thrünkhi, isa kiulongbo, atangbo ching lashihpü zojihdo. Isa kilim Thrünpuh müngühmühi. Khün nü amükheah mibe harübo lah. Tüning kiulongbo wungdüsho, sangtsü wung tümüdakbo. Türakhe kereke likimro. Tsündakbong harünü mükümtobah lah. Aji abünü ha dangpung kheakibah arü kükoro jalu de tsükhido. Akiulong müngühmühi oju. Khün nü Thrünpuhnü lang khümto de zojang. Tüning kiulongbo wungdüsho, sangtsü wung tümüdakbo. Türakhe kereke likimro. Tsündakbong harünü mükümtobah lah. Makshe Thrünpuhnü müngühshang. Inü isa bolung amüsüh kheakcho. Joshua 4 atern 6 chingnü 7 tüsho 24:25 chingnü 27. Ochu dangpung mahne chingnü amüsüh ochu kheakcho. Ha lungbo hode Atungpuhnü rhimokhi mihtsürübo ki lümkhitloshihbah. Arübe kim ching nüsa tsührübonü ha lungbo amütsan kyokhisho, Atungpuh dangzüng sangdan ayung hanochoki Jordan keto mübukde akam kheahde arü ki tha. Ha ching tümütünkhi kheah Thrünpuhnü mihtsürübo ki lennü ha lungbo hode alümkhichihbah. Joshua 24 atern 25 chingnü 25 khiungde. Jumonü Joshuanü mihtsürübo thsungkheak ju nimung dangzüng tsakam tüsho Sikim ching arü thsungkheak yakzan tüsho thiyu züngbo thsüjih. Joshuanü harü yubo Thrünpuh yakzan hümching thrütük tüsho apinü lung ato khülang lubah le Atungpuh arüngyam miki khülang dungküp khima zo. Joshuanü mihtsürübo alala ki tha, kheahang, ha lungnü isa thiyumütsan thsübah. Tümüde Atungpuhnü isa ki thakhi yu alala sodo. Jumonü nüsa Thrünpuh kheak thiyuro mülasho, hanü nüsa ajihde thiyumütsan thsübah. Old Testament kim ching memorial stone, mihmih lung ha ju zo kheakhide, thiyumütsan thsükhi ato khülang hochu isanü ngücho. Thrünpuhnü khinjinbe rhimokhi hochu lümkhitbah. Ju dangpung ching tüsho mihtsürübo thsungkheaknü sühkhüh ju kim ching lang ngüa lubah thsüde tüsho müinsa de akheah khülang mürhimo arünü. Tüshe Thrünpuhnü api ki, Thrünpuhnü dünjishihkhi, harübo zühsoniuso lün khiungde thiyu mütsan zojihpü thsüde, arübonü mihmih lung ju khima zoke alala. Junangde khihni Khrista borübo ching küdükhüh Jubilee leangkhichonü ju khim alala ching mihmih lung khülang khima zochoh. Ju amütsan, ha ju akhihni isa thsungkheak lang ayung. Tüshe isa zühsoniuso khiungde thiyu mütsan thsüde alashihpü thsungkheaknü, Thrünpuhnü akhuhlim borübo züdakde, khinjinbe khülang ching, müngühmühikhi khülang ching bede arüdo de ki amütsan khülang thsüde mihmih lung ju khimchoh. Ha ching Moya Baptist Borü ching Women Department tüsho Youth Department kam 50 pankhi yo, ha isanü münchi lukhi lang ayung. Tüshe isa tsührü tsührübo thsungkheakshe thiyu mütsan khülang thsüde, ha ching mihmih lung khima zola. Ha lung azürübonü angüchoki, zühsoniusobonü angüchoki, ki ki asühkhi khülang, tüsho Thrünpuh müretahpü khülang dünjishang de lang isanü thasho. Tüsho ha isanü mihmih lung zokhi nangde, Thrünpuh müngühmühi isa kiulongpung ching, borü ching lünnü lashihpü thsungkheaknü isanü hoju tamütamnüchoh. Inü Atungpuh kilim shuhmülang achihde müsühkhitde tamütamnü kiulongpung thsanü, O Thrünpuh, nü mung kamruhroro mungshi jihchoh. Nü isa Thrünpuh a, lünbo kurungkheak atungrü junü, jumonü isanü nü ki khide makshe ato jihchoh. Amiting sangdung tüsho kuhi, yulungbung tüsho trükshih lachoki, nü Jisu Khrista amüsho akhümkhit isa bolung arüdo. Ju nimung nü rambah, nü kheak kinrübonü, nü yu mütsande ramride, tüsho nü yu anide, nü borü khümde arükhila. Khihni kam 50 khiungde, ha Moya Baptist Church ching Women tüsho Youth Department, nünü khintinbe thsüde bebah arükhi thsungkheak nü ki makshe ato jihchoh. Nü ki müretahde, tüsho nü mung achangbe ching shuhkhi jihde, nünü bekhi thsungkheak lümkhitde isanü münchi lukhi lang ayung. Tüshe ha ching Planning Committee bonü küju khihni isa münchi lukhi thiyu mütsan khülang thsüde, lün lün thsungkheaknü ha mihmih lung hode mütsanshihpü, nü müretahde lashihpü, yulungbung ching müngühmühi lashihpü thsungkheaknü ha ju khima zolanü, O Atungpuh Thrünpuh, nünü müngühjang. Ha kheahchoki, ha ngüchoki, nünü mihtsürübo, tüsho ha kiulong ching lakhi limberübo, tüsho yampukbo alala nünü müngühjang. Nü mung chingnü botonü thiyu mütsan thsüde mükhümba lachoki, nü yamlabuhnü tamütamnü khinangde, nünü ha mihmih lung hode thiyu kheahnü ato khülang kamshang, nü ki müsühkhitde tüsho mungsha to jihde tamütamnüchoh. Athrün ki ching aku nü mulong ki thsang. Amen. June 2022, Moya Baptist Church ching Women tüsho Youth Department kam 50 pankhi ki yo, asühde nyode amung ki yo, ha thiyu mütsan khülang zojihpü thsungkheaknü Planning Committee nü ha ching mihmih lung khima zola. Atungpuh kilim makshe jihde, tüsho müretahde, I Dr. Siaküm, Executive Secretary, YBB hode, Abuh, Atsührü tüsho Amüsüh Me mung chingnü ha mihmih lung khimshuh jihsho.